Ah, lafanmi, ayen pa chanjé. On bèl bonjou oben on bèl bonswa, sèlon moman-la kè zòt ka konèkté zòt. Toujou, toujou konèkté zòt pou lèson a jòdi-la, lèson a chak jou. Sa enpòtan. Mé wi, sé pawòl a Bondyé. Oké, alright. Nou jòdi, jédi 19 janvyé 2023, tit a lèson-la sé On dim réglo oben fidèl. On dim réglo oben fidèl. É pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou. Nou pé pa pasé si'y, i ka di nou: Pòté adan kaz a trézò-la tout sé dim-la, pou kè tini manjé adan kaz an mwen. Mi sé konsa, oké, pou zòt éséyé mwen, Létènèl a sé larmé-la di. É zòt ké vwè si an pa ka ouvè sé finèt-la ki adan sé syèl-la, si an pa ka simé si zòt bénédiksyon-la pou tann é konprann. Malachi 3, vèsé 10, vèsyon Louis Segond la. É nou ka pran lapriyè-la. Wi, Papa, évè'w fò nou montré nou réglo é fidèl, é sé konsa kè pou nou aji osi pou dim-la. É nou pé pa fè mwens ki sa, paskè si nou ka fè mwens ki sa, sa vlé di kè nou pa réglo, sa vlé di kè nou pa fidèl. Dim-la pa ka twouvé kon on opsyon kè ou ka koché si an kaz si an papyé. Sé on biten kè ou ka kwòchté an kè a'w dè fè, rann dim a Bondyé. Rann tout dim-la. Sonjé ti fraz-lasa, sonjé'y: Di'm sa pou mwen fè, é an ké fè sa ou di'm pou fè. Mèsi anpil, Papa, pou kout pwojèktè a'w lasa ki bèl menm, é ki ka dépasé tèknoloji a lèd-la, é pa ka brilé zyé, mé okontrè, ka ouvè zyé an nou. Alòs, annou rèsté la é pran limyè a pawòl a'w, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Lè nou ka li 1 Korentyen 4 vèsé 1 a 2, antan kè pitit a Bondyé é moun ki ka jéré sé bénédiksyon-la, ki jan dè moun pou nou rivé a twouvé nou kè nou ké divini? 1 Korentyen 4 vèsé 1 é 2 ka di nou sa, jistèman: Konsa, kè yo gadé nou kon dé moun ki ka sèvi Kris, é dé moun ki ka distribiyé sé mistè a Bondyé-la. Dayè, sa yo ka atann dè nou distribitè, sé kè yo twouvé adan chak moun-la dé moun ki fidèl. Ou konprann, dlo klè-la menm pé pa pi klè ki sa. Alòs, ka sa vé di lèfèt kè nou fidèl adan dim-la kè nou ka bay la? Simenn-lasa, nou vwè plizyè éléman ki ka fè kè dim-la sé dim-la. Plizyè éléman ki ka konpozé dim-la. An yonn, nou tini montan a li. Montan a'y ki sé on dizyèm oben 10 pousan dè pèy an nou oben dè bénéfis an nou. Dézyèmman, nou vwè pòté'y adan kaz a trézò-la. Koté-la, la ou vwè kè sé minis a kilt-la, yo ka péyé yo. Twazyèmman, nou vwè onoré Bondyé épi prèmyé pati a pèy an nou. É katriyèmman, nou vwè sèvi évè'y pou on bon objèktif, soutyenn ministè-la. Nou tini rèsponsabilité-lasa antan kè manm a légliz dè défann sé twa prèmyé pwen-lasa, é wòl a séla ki ka jéré kaz a trézò-la sé dè asiré yo kè sé fon a dim-la, yo ké sèvi évè yo pou fè sa ki fo. An klè, kè pon moun pa détouné lajan-lasa, lajan a dim-la. É anplis, a contrario dè sa kè nou ka bay, pa tini zafè a lib aprésyasyon an nou pou sa ki dè dim-la. An-an. Dim-la é kaz a trézò-la, yo toulédé ka tonbé adan kad a rèsponsabilité an nou. É a pa nou ki ka paramétré ayen, Bondyé ka fè'y. Si a pa 10 pousan k'an ka bay si pèy an mwen, ében, an pa bay dim-la pou bon. É si an pa ka pòté sé 10 pousan-la adan kaz a trézò-la, an pa bay dim-la pou bon nonplis. Nou ké li Matyé 25, vèsé 19 jis vèsé 21, é pozé nou kèsyon-lasa. A ki moman kè nou tini kont a rann si mannyè-la kè nou jéré sé kapital a Bondyé-la? Ka yo ka di dè séla ki rèsté fidèl adan jèstyon a sé finans-lasa? Alòs, annou li pasaj-lasa. Lontan apré, mèt a sé sèvitè-la wouvin é i mandé yo rann kont. Sila ki té risivwè senk talan-la vansé, é i pòté senk talan anplis, é i di : « Sényè, ou woumèt mwen senk talan, mi an gannyé senk anplis. » É mèt a-y réponn li : « Ou byen travay, fidèl é bon sèvitè. Adan ti tak-la kè an ba-w la, ou rèsté fidèl. An ké pé ba-w plis. Antré adan lakontantman a mèt a-w. » Pòté adan kaz a trézò-la tout dim-la, kè nou ka twouvé adan Malachi 3, vèsé 10. Sé lòd a Bondyé. Ka an di? An di sé lòd a pastè-la, oubyen an di sé lòd a prèmyé ansyen-la? Sé lòd a ki moun an di? Sé lòd a Bondyé. É sa nou li la la, a pa on hélé pou vwè kilès-la ki tini rèkonésans, oubyen ki tini men a-y, oubyen kè a-y ouvè. A pa sa menm, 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 menm. Sé la jis on kèsyon dè sav, èskè mwen, èskè vou, èskè nou réglo? Dim-la sé ta Bondyé é i ka mandé nou dè rann li sa ki ta-y. Ellen White, Édikasyon, paj 112. Jéré pou Bondyé, sé on privilèj kon pa tini é osi on rèsponsabilité. I ka béni nou, é i ka soutyenn nou, é i ka mandé nou sèlman on dizyèm. É ou sa byen konté, sa vlé di ka rèsté 90 pou vou. 90 pou nou. I ka mandé nou donk sèlman on dizyèm, é i ka sèvi épi dim a-li pou réponn a sa kè sé minis a lévanjil-la bizwen, kon i fè-y pou tribi a Lévi la, an tan a Izrayèl pasé la. Dé ou twa moun ka di kè yo pa enmé mannyè-la kè dim a yo, kè yo ka sèvi èvè-y, é swa yo pa ka bay li, swa yo ka voyé lajan-la on dòt koté. Mé di mwen tibwen, ola ou vwè sa maké kè Bondyé ka di, pòté dim-la adan trézò-la, mé enki si zòt sèten kè yo ké byen sèvi èvè-y? Mwen, an pa sav pou zòt, mé an po vwè sa maké pon koté. Sa vé di kè Bondyé ka di-w menné biten a-y é pa okipé-w dè sa, Bondyé ka jéré. É sé konsa, oké, nou ka fin pou jòdi-la pou lèson-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa, mèsi pou sa ou ka di nou fè. Ou ka di nou rèsté réglo, rèsté fidèl. Sa enpòtan. Ou ka ban nou montan a dim-la, ou ka di nou sé on dizyèm, 10%. Ou ka di nou pòté-y adan kaz a trézò-la, sé menné-y. Ou ka di nou konsa nou ka onoré-w pa prèmyé pati a pèy an nou. Annou fè-y. É ou ka di nou pa okipé-w dè jan lajan-lasa ké itilizé, ou ka jéré. Sé menné-y. Fè jès-la, menné-y. Menné pa a Bondyé. Sé on lòd kè ou ka ban nou. Nou pa adan byen doné sé byen doné pa ka rimèt, mé adan ou ban mwen, ou ban mwen, an ka rimèt vou. Paskè sé ta-w. Annou pa konpliké lavi an nou la, sa ki ja konpliké menm. Annou kouté-w, Papa, paskè ou di-m sa pou nou fè. Ou pa las di-m sa pou nou fè. É ou pé ké jen las di-m sa pou nou fè. Mèsi, mèsi anpil, Papa. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.